Nilhah pha, nilhang kai pha, nilhang kai. I dam jing u hinam? Phat jousen Pakai pha in, Pakai phatna jal in, sunpi nilhum a kimanchah nang boina imacha um poi, tuni chan gei in Pathen jal in dam le bit in akium jing in, dammo veise a, ahilou vale boina chom chom chu kituh in, hijongle Pathen jal in damna kanei uve ti kamu jal a ve. Nom sel jing e. Aro so hi nge. Acha ken la nui langa na chi su tam ka ti an. Dam jing u hinam? Kipa mini dam diu ta ta san um in. Iumna mun cheh uva dam cheh u te. Khatvei le, chaga jong khatvei le kile thotho ding, chuta jongle akiti bangin thucheh a. Hijeh chun eiho jong khatvei le ikile kit thotho diu, igam sung u inunglo kit diu, tua kidalha so jouse hi inunglo kit diu ahi e, lunglhadai pou tivin. Ihapan jing ule, abeisa hin ihapan lou ule, ahah ding, ikilungkhat lou ule, ilo lou diu, ikilungkhat uva ahile, beicha khen a, genthei hahsatna thoh puma, ilo thei u ahi. Ahah poi, lona di ho hi, lungneo na di um poi, gam le go kidalhasa ho hi. Itum lutna hi jing, ahi jing le hi jing. Pathen in lampi pi gong nan tin. Tum lutna, touna thei thei muna itou lutna hitia ol ol a tuak. Chun ka um bang uva hi. Hitia um a, hitia lut lutna, lut lutna. Ilut doh le hi jing, kichai hi jing. Gal jong khatvei kichai thotho ding. Lungneo na di um poi. Mi katam a katam u, keiman thingna ho jong khu mi a kisim le tam a katam diu hi. Ahivanga thingna kisim lou phat a mi kalhom u hi. Kisuhhalna kahin bol ahi e. Idam jing diu. Kidep aume. Iumna mun cheh uva taona kigel doh to jiuvin tin, taona ijakai bol thei ahin. Taona, ogin athip ding le phattheina jong tang ding akiti bangin la in. Taona a, taona a hi ihapan lou uva ahile, ilosap diu ahin. Taona a ihapan uva, eiho jong ihapan diu. Hiche teng jeh le lolhinna um ding ahin. Tao bou tao ding pon, tao ding pan jong pan hala ala ding. Hijeh chun taona a pan hala ala jing ho in jong. Hala in na jom jing uvin lang. Eiho te hi lungdon don ium uvin. Amang in amang lou pa khatvei vei tohung khat na la amang lou pa ki oimo na. Apo pa in, apo lou ho oimo in, atuh pan atuh lou ho oimo in. Ahivang abon cheh kei a chu, atuh khasa, apang khasa, atuh khasa, ijakai hi soh kei kit uve. Pai ngansi tum ding, pai mang tum ding jong akium poi. Gam lentah kidalha ho hi gel a la ipuhnat lou ham. Phat chesa gal lai a, Tangkhul gal a jong, Milong gal a jong, aya chom chom a khat le. Gam kidalha, gam kichan ho khu ivel le pamai lam. Hicho khu jong khu nunglo ding kiti nalai a ban. Tua gam nunglo ding tampi um ta. Ijam jam, ijam jam, hoiya jong, hoi langa jam mang got u. Gal kitia chu ijam jam mai le gal kijou thei lou, gal jong chai ti um lou ding. Gal kitia chu itum lutna min jong itum pasal pasal cheh cheh kitham tu le kichai. Ei jong kithin tin, mi jong thin tin, gal mi jong thin tin, ei jong kithi ding ahi. Hijeh a chu, athi di ho, thisan phal ngam ho ready sa na um tan. Amavang, bol uvin ti ding pa hi. Koi pen hi dem, hiche kinga ahi. Tu pet na, gal lai a inunglo lou uva ahile. Mipi mai a ihoulim uva. Igam u, inch keh khat jong koima natoh kha thei lou ding kiti ho chu. Ihon, tu pet na ilo lou uva ahile. ijat in sei thim utin, sa thim utin, hijongleu hen. Akichai hi. Tu hi aphat ahi in. Bol ding, kibol doh ding, toh ding, kitoh doh ding. Neh ding, kineh doh ding. Bol ta, bol ding. Dal hi nang en jong kho khat kho ni abui le ngol thei hi sum le pai hahsatna hi le. Ni a cha bui pui. En ngol mana, ni khat ni ni ngol mana thi ding hi pui. Sum a ha ai le jingkal kho khat bou seng neh thei nalai. Hichi chan gei a gal i do diu hi. Tua hi gal do hi nop ma nop nalai ahi. Hahsat ngen, hahsat ngen i sei, hahsatna hi. Kio thing ta sei ding a, a mi le ma sei ding a mi tam lo na mun dan a. A ha e kiti vang kipang pang ham ham ham, mi tam na mun a hapta hapta i lo a, a la la ki. Lha khat, hapta ni, hapta thum suti nei ho, lungneo na di om pui. Kibon chike va, pan ha ai la la do. Nang vivi, nang samsau, hiti ho kikhen tum ngai lo. I bon chike va, i lamkai sei ngai do. I lamkai sei ngai va, i bol vai, toh vai khat na hi le. Machal do. Tuta jong le. I lamkai te ho vin, Central lama thusei a nopna dinga, i hon pan i ha la diu chu. Thil ri pu so. Ha bol ai bol diu. Chuta jong le, ka sei nom pi pen chu. Lamkai ho thusei a nopna dinga hi mipi khut a kingam ahi in. Pi Glady, ama thusei a kon ha, debate na, khat pen chu amin ka hei tan, Doctor, Pu nu chu ka hei tai, amin chu, sorry, hin tin. Amaho a kon a debate na kon a tu jingkal duty ka kichai in, jingkal pung 2 makhai lha, dal nga pana ka ngai a hi le. Hiche a kon a ka jil doh pen khat chu, duty mun a um hihen lang, hoilai mun um hi jong le, lamkai ho hi, thusei la sa a nopna dinga hi, eiho mipi te ho khut a kingam ahi in. Mipi mai a ngam ta hangsan ta thusei theina diu va hi, eiho i kichih thei ngai u, i hon phatecha a pan i ha la ngai u hi in. Chutia i hon pan i ha la i lo va hi le, amaho dinga chu i ja nin, min tat jong le, target bol jong le, amaho dinga chu pan la, panna di chu gal jona hi jing ding ahi. Kipa a um in, tuni chan gei a pan la jing uvin. Gal hi ki a sot, hung sot nalai mei thei, ka sei thei pon. Ahin la, a sot tai ti ai tha sit diu hi poi. Gal chu khat vei le hung kichai tho tho di hi, ama vang. Gal sunga chu i bol ding ding, kibol doh ding, i toh ding ding, kitoh doh ding ahi in. I lo lo ding, kinung lo ding. Khonung teng le ka kisih ta me, kisih kanna um poi, pasal ahi a ahile kisihna lungput hi, kanna phatchomna khatcha um lou hi. Lamkai len lang hon pasal ngen ihi uvin, hijeh a chu pasal in i bol bol ding gal lai a, gal ahi a kibol doh ding. Khun tu ti lou vai le, khonung teng a hile, ijat in kibol doh nom jong le thei lou ding ahi in. Tu dinmun in front line lam ho a i nei ho hi i vet na le puhna um mama jing in, gam kidalhah sa ho a hin, a nung chen ding hi mipi um tah sangin, kho hoilai lai mun ho a i sat uvin, kho thah i sem uvin, veng thah i sem uvin, gam thah i sem uvin, eiho dinga phatchomna khatcha a um poi. Hichu khun i sem u chu, khopi sung i kinot not diu, kinot not diu, khonung teng a hile, eiho le eiho kikah hung kinah kit diu. Panna bei a, sopi kinah chu a phana in, ei vang sopi toh kicham lal hi a ha, a ha, ahi in. Hijeh a chu gam jong in, thinglhang a jong nei u tin, town sung a jong in, i nei diu, in jong i nei diu ahi in. Border zone ho a hi, in tampi pi chen uva hile. Boi nei tu uva jong le ki defense jou diu chu la. Offensive jong i bol diu, i bol diu jing chu me. Tua eiho in lamkai ho, ei lo duty mun a um ho, kap tau, kap tau, kap tau ni ti uvin, a hung kikap po po uva hile. Meichang chang khat ho kilha a, ei lo uva le, min char so a bolna ho koma, ei lo uva thil jat chom chom a kona mi lungtan ho, thangtom ho sa na min meithal a kap jang jing le, meichang pa mai chu mei hiti, chu mei hi, chu mei ai tai sei uvin. Eiho hi phunna ding i hol mong mong uvin. Lungset in phunna ding hol pou ti uve. I toh toh ding toh diu, i bol bol ding kibol diu hi jing. Gal ahi in, gal um chan a um ding ahi in. Eiho bou sen meithal meichang i mo kap kap ma hi poi. Min a kah khat kom in a kap le hin tin. Hin lai chu chu oi lungset in o, ka panpi na hi pon. Mo oi mo mo, mi oi mo mo, ti oi kibol pou ti. Kihon jong no, gampa ma mo, oi mo khat le ni um nante, vang ken vang ka oi mo poi. Ka loi ka pai jong, oi mo lou tampi um. Ajeh chu mo jal a, sum le pai ijakai ho jong a, man pan ahin lah jeh uva, eiho jong hiche langa kium thei. Ibonchauva ikitho khom jeh uva, gal jong hi ido thei u hin. Ihoi pan khom lou uva ahile, hoiya gal kido jou ding. Ahin, tu dinmuna keiho umna pa hi condition hi sei inge kating, chomcha khat chomcha. May 31st, 2023, nikum a chu kihal lha ahitan, ka umnau gamsung hi. Amin pen direct in seilou, Chingdai area kiti pa khu ahin. Khatvei chung jong kabonchauvin kahung dammo uvin. Aum ho jong hi lhangpia in le lou kihal lha, loi le pai puhnatna jal a, mi themkhat in eihung kithopi uvin. Hichu a jong hi, keiho jong hi, neh le chah, sum le pai hol a, mun chom chom, gam chom chom a jong chedoh jong aum tan, loi le pai te ho jong che jong. Tua hi amaho che, achedoh phat uva hi, gam nunglo ding kiti hi thil ahah e, hijong hah jongle process chu hung sao lut in kum khat val jen. Kum khat hung val in ka nunglo lut na diu ahin. Kum khat aval phat na gam kidalha kiti chu gal mama inunglo lou uva ahile, ijat in kihangsan in ti kipeng peng in ta chapa Kuki toh ijat in kisem sem jongle, gal lai mama inunglo lou uva ahile, eima hilou ding ahin. Ijat in pata kinei tin, lian rai ijat in kinei jong kisei thim thim jongle, min ato pha kichai tah be jing ahin. Hijeh a chu hichu puhnatna jal a chu kahung kikou khom uvin, mun chom chom a, lhang sung gam sunga ana um a, volunteer na pang ho mun chom chom a ana um in. Keima jong kana umna lui a konin, lamkai ho konin, thum kahung kithum in ahile, lamkai isanpeh uvin, kakipah mama jing, bhara in gotpeh uvin, hicha kahung kalson a langa kahung lut ahin. Tua ka um kal jong, lha 3 lha 4 lang hung, lha 4 lang e tai, lha 4 lhing ding chat mai tan tin, ala lhing ding tam kahe pon. Hijeh a chu, ahung kihal lha chung chun ahi, gam kidalha chu gal mama kinunglo lou uva ahile, apoimo akhoh phat na chu, puhnatna jal a hung kinunglo ahin. Hijeh a chu tu dinmun a chu sum le pai imacha, hinge frontline nopna mun, hahna mun ti um, chu um nante. Khenkhat vang chu sum lha lom mu jong na um tauvin, loi le pai te ho chu na mu jongle kipa um in, ha pan in pang be cheh uvin na. Keihon vang tu dinmun imacha kamu pouve. Ajeh chu keiho kahahsa uvin, committee jong kiform thah nalai hin, committee jong lhomcha, mi lhomcha, chutah jongle budget jong imacha, keiho gamsung jong firing ho ana um ji vanga, mi ana kihal lha vanga, mi hetpi gam jong kahi pouvin, lhan gam beh hin. Chutah jongle tu dinmun a lainat um mama jingin, kahepoi, nam mipi ivil diu jong um lou ngap tam, kahepoi. Ihung vil chu khat le ni um mai thei vanga, keima hetchan a vang hi themkhat bou, ahe khat lamkai lang ho bou in ahung jap jap, ahung jap jiuve. Kapohnatpi pen chu, eiho front, kasei nompi pen chu, front line anom nomna mun hoi lhangpi ivil hat uvin, ahahna mun hoi ihe pha pouvin, thil ibol diu va ahile, kasei nompi, katao nompi khat nommo sa hiuvin lang. Thil ibol ding ahile, hoilai lai mun a hi thil chu em, hoilai lai mun a hi front line inei uvem? List ikilah soh kei diu. Tekahna bang Kangpokpi um le, hiche langa Kangchup, hiche lai mun a, hiche lai mun a hin front line um soh kei in, Moreh lang hile, hiche lai lai mun a um in, Tengnoupal le hile, ajo phat le, Tengnoupal district hile, Lamka hi ahile, hiche lai lai mun a um in, Jiri hile, hilai mun a um in. Hichu teng chule, boina hahsatna um ahile, akiboi ahile, chulong chu nakivil vo, nakiti to, ajeh chu ikivil to uva, ikivil hat uva, ikitilkhou hat uva ahile, hatna ihi in. Hijongle chu chu, suhkhel bolkhel um thei, ahilou va ahile, amo a, kalunggel kaga sei ahi in, nagel khel hih uvin lang. Tu dinmun hi hahsa mama jenge. Ahivang kalungneo deh poi keima vang. Kaloi kapai jong lungneo pon. Tum di, bol di kati dap beh jing. Khatvei le chun gal lai hin, boina jong kitoh mai thei, gal lai jong chu ijat in kisei jongle, gal chu gal ahi jing. Sei thim a, sah thim a, jona ding umpoi. Ibol masat a isei le thil nom ahi. Hijeh a chu jom kit leng, gamsung, vengsung, lhangsung hin ahung kihal lha tan. Ahung kihal lhah jou a hin, thil le lo imacha hi vang hi, keiho insunga kon imacha hung kipodoh jou tapon. Hichea chu, ipi ti sei ding, gam a kakoi uva ahile, chu gam a chu ahin halna uva, gam ho chu asuhdoh kha uva. Hichea chu ahin hal lhah kha uvin. Tuni chan geiya hi thengtah seidan nunga jeh a vang kalhi soh kha pon, ahilouva ahile, min i, ajeh pol beh a ihouva jong kalhi soh kha lou ahin. Gam le go khosung kihal lhah nikho a kalhi soh ahi e. Ajeh chu ka pohnat mama jing ahi. Gam ka it dan, gam ka ngailut dan. Ajeh chu i hung seiletna, i hung khanletna u hi, ei thinglhang mite hi. Phai sungin khanglen jong chun thinglhang gam a na nu na pa hung khanglen ahi ti sumil. I khanggui u chu hung umna chu thinglhang gam a kona hung kipat u ahi ti sumil pou tiu ve. I chennau i gam u. Tuni nikho a hi, i gam sung, i nam sung, i gam sung hi. Ipi jeh a boi ham i ti a hile, i hon i kisu, i hon boina i kihol jeh uva boi ahi. Ipi jeh a nam, ipi jeh inem i ti le, i ngailut diu va lom, i gam u i ngailut lou chu la. Gal hung boi til chungin, kibol tahtah hen lang hile, Meitei te chu tampi a lham phenga kijam lhang du hi ve. Meitei te chu bol ama vang, i hon civil mi kitha nom lou hi thengtah sei ding. Tu dinmun a jong hi civil mi thamin a jong kimu thei lou. Ama vang, nuisat a in bol va khat na hile, bol le le. Civil mi ana pi jong le, galmi thama tham di. Galmi chu galmi hi, tu dinmun a. Ve ho hi, i galmi Meitei toh jong kihou um nalai u ve. I kihou jeh tahtah uva thil tampi i su jing u. I loi, i pai u, i lou thei khat na i sei. Chulai mun a i kam ve, ipi ti, chulai mun a i ti tai. I sei ho va kona hi, amaho kona information leak, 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 leak jing ahi in. Hijeh a chu ka sei nom pi pen chu. I bol a na loi na pai na ngai ta hi, i bol a na houpi pi hon. Thil kihoupi kiti hi min. I loi pai toh kihou le khat record jong u chi thei, ahilou vale hiche a kona loi ka pai hiche sei, hiche lai mun a na um ve hiche. I hou le hou, i kisei doh jiu ahi. Hijeh a chu kihou ka hapan na diu va chu. Non jong, phatechan support uvin lang. Chutah jong le. Chuti a chu ka sei nom pi pen chu. Hapan in pang jing u te, kitho to jing u te, ka sei sei jing e. Kilungkhat u te, kitho khom u te, lamkai tosot jing u te. Chutah duty bol ho tosot u te, sum le pai hol ho hapan uvin. Nahon jong ka hin tosot uve. Sum le pai a koi tabang, na loi na pai, na dem na sei si um va khat na hile. Direct in ho si ve. Duty bol lou hon jong, sum le pai na pan u ahi. I pan cheh u ahi. Ama vang duty bol sasa jam doh jong i um u ahi chu, dat ma um. Galai a i jam jam lou, hoi ya nin, hoi lang gam, hoi lang dam gam a dem lou. I gam sung kal ha kal vala. Nom ding a um poi. I gam sung chu i lo lou vai le khonung ting le. I jat in sei thim u tivin, i jat in bol thim u tin long le. Tunia sanga genthei hahsatna i hin to tho tho diu ahi. Hiti i chi mial cheh u. Ka pohnat jeh a ka sei ji ahi in. Pohnat jeh a kisei ji, pohnat um mama ji. Jeh a chu. Pan in lau ka tivin. Lungneo na ding a um poi. Pasal in pasal hi hi na, ang thil ong suai la kithampi di hi. Su, su, su ti di. Kei chu. Kei lunggel chu. Ong kithin tin galmi ong thil. A bol ding e te bol in ong kiti ni le. Ijakai a hi thil tah ka sei. Pan la ding a namu lang tampi ready sa um ahi ta e. Kio ban ka ki ready ta va. Ipi i vat vat sa na lai u ham? I vai gei cheh cheh diu, i vai gei cheh cheh diu. O ka nam mite ve ti mun. I vai gei ji un ti la kho. Mial cheh un ti la khang un tho un ho. Mial cheh diuvin, kipa me. Ipi jong le jing lang le, kitha bol kit tau tivin. Khat jong le lunggel ka ga sei na hin, tua hi maicham ka nei diu ahi ta e. Hijeh chun dam sel sel te na bon chauvin, mangpha na bon chauvin. Mangpha soh keu tive.